Karéba madécéngngé iya naokié Lukas. Ada-ada paddiolo. É Teofilus iya malebbié, sitongenna maégani tau pura coba susu séddi carita passalenna iya puraé napakajajiang Puwangngé ku elle'ta. Iyaro caritaé napalettukengngi atanna Puwangngé iya pallebbangengngi ada-adanna, iyanaritu tau iya mitaéngngi sininna iyaro kajajiangngé mappammula-pammulanna. Napura manettoni uparéssa sibawa madécéng. Jaji makkekkuwangngé makessingngi iyaku uwokireng tokki sibawa takkatoro. Akkattaku kuwammengngi taissengngi makkeda tongeng maneng iya puraé ipagguruakki. Nappitanna aléna malaéka Jibril ku Zakharia. Wettunna mancaji arung Hérodés ku tana Yudéa, engka séddi imang yaseng Zakharia, rombonganna Imang Abia. Na iya bénéna yasengngi Elisabét, ana' eppona to Harun. Iyaro Zakharia sibawa Elisabét makessing ampéna ku pakkitanna Puwang Allataala. Namatinulu to pégau manengngi paréntana Puwangngé. Iyakiya dé' gaga ana'na, nasaba manangngi Elisabét napada macoa toni. Engka séddi wettu, nadapisi wettunna rombonganna Imang Abia. Jaji tama'ni Zakharia pégau'i jamanna imangngé ku yolona Puwang Allataala. Nasaba abiasanna imangngé iyaro wettué, maggocca dadui narékko méloi missengngi makkeda niga imang tama mattunu dupa ku bola sompangngé. Na iyaro wettué Zakharia na nakenna. Wettunna mattunu dupa, engka manengngi tauwé massumpajang ku saliweng. Nateppa engkai malaéka'na Puwangngé naita Zakharia tettong ku ataunna méja attunu dupaé. Tassélenni Zakharia mitai, métau ladde' toni. Nainappa makkedai malaéka'é, "É Zakharia, ajja mumétau. Purani itarima paréllau doammu. Iyaro bénému Elisabét jajiangngi matu séddi ana' urané, namualéngngi aseng Yahya. Marennu ladde'ko matu, namaégato tau maccoé marennu nasaba ajajingenna iyaro anana'é. Iyaro anana'é malebbi matu ku pakkitanna Puwangngé. Dé'to wedding ménung anggoro' sibawa anu mappamabo' laingngé. Naikuwasai matu ku Ruhna Allataala mappammula itampu'na. Maéga matu to Israél napalésu ku Allataalana, iyanaritu Puwangngé. Iyaro ruhé sibawa kuwasangngé iya engkaé biyasa ku Nabi Ilyas, engka toi matu ku aléna, na aléna matu maddiolowi Puwangngé. Passadiyangengngi laleng sibawa naolai aléna, pada makkaconi pémeng ambo'é ku ana'na. Makkutoro to madorakaé pada lésui pémeng ku pangajana to makessingngé. Makkuniro napassadiyangengngi Puwangngé umma iya sadiyaé tarimai." Makkedani Zakharia ku malaéka'é, "Pékkullé missengngi makkeda kajajiang tongengngi matu iyaé? Macoana'é, na bénéku macoa toni." Mappébalini malaéka'é makkeda, "Iyya'na Jibril, surona Puwang Allataala. Nasuroka palettukekko iyaé karéba madécéngngé. Sitongenna upudakko makkeda, iyaku narapini wettunna, kajajiang manengngi matu iyaé. Iyakiya nasaba dé' muatepperiwi adakku, jaji pépéko tu matu. Iyapa mupaja pépé, pura maneppi kajajiang iyaro upudangngékko." Na iyaro to maégaé masessani tajengngi Zakharia massu polé ku bola sompangngé. Manenneng manenni nasaba liwe' ettana nappa massu. Wettunna engkani massu, dé'na naullé mabbicara ku to maégaé. Jaji limanna mani bawang tuli napakédo. Kuniro pada naisseng tauwé makkeda engka pura naita ki lalenna bola sompangngé. Leppe'na na jamanna Zakharia, lésuni ku bolana. Dé' namaitta, mattampu tongenni Elisabét. 5 uleng ettana dé' naassu-assu polé bolaé. Makkedani, "Iyanaé tanrang akessingenna Puwangngé ku aléku. Purana najampangi, dé'tono masiri ki yolona to maégaé, nasaba engkana ana' nalénga." Nappitanna aléna malaéka Jibril ku Sitti Maryam. Genne'nana 6 uleng tampu'na Elisabét, isuroni malaéka Jibril ku Puwang Allataala jokka ku séddié kampong, yasengngé Nazaret, ku tana Galiléa. Ku séddié ana' dara, iyanaritu Maryam, calo' bénéna yasengngé Yusuf, ana' eppona Nabi Daud. Iyaro malaéka'é nappitanni aléna ku Maryam nappa makkeda, "Salama'ki, é tau iya maséié ku Puang Allataala, Puangngé sibawakki." Tassélenni Maryam méngkalingai iyaro adaé. Namakkedai ri laleng atinna, "Aga ngaré' bettuwanna iyaé?" Makkedani malaéka'é, "Ajja mumétau Maryam, nasaba' namaséiko Puang Allataala. Mattampu'ko matu' napajajiyang séddi ana' urané, namualéngngi aseng Isa. Maraja matu' akuwasanna, naiyaseng toi Ana'na Puang Allataala Pommakuwasaé. Yaléngngi matu' ku Puang Allataala akkarungenna nénéna, iyanaritu Daud. Aléna matu' paréntai ana' eppona Yakub narapi mannennungeng, sibawa dé' gaga paccappurenna akkarungenna." Makkutanani Maryam ku malaéka'é makkeda, "Pékku carana wedding kajajiyang makkuro, na dé'pa upura mallakkai?" Mappébalini malaéka'éro makkeda, "Napoléko matu' Ruh Mapaccinna Allataala, nanapennoiko akuwasanna Puang Allataala. Rimakkuwannanaro iyaro anana'mu jajiyangngé matu' mapaccingngi, sibawa yasengngi Ana'na Puang Allataala. Ita garé' iyaro sijimmu Elisabet. Iyasengngi mana' biyasa. Iyakiya makkekkuwangngé engkato ana' urané natampu' ri umuru' macowana. Naengkana enneng uleng tampu'na. Nasaba' sitongenna dé' gaga mawatang napégau' Puang Allataala." Makkedani Maryam, "Iyya'é, atannaka' Puangngé. Taroni kajajiyakku iyya pada-pada puraé tapoada Puang." Purairo isalé toni ku malaéka'é. Sitti Maryam sibawa Elisabet. Purairo, mapperi-perini Maryam jokka ku séddié kota ku Yudéa iya monroé ku bulué. Lettu'na nakuro tama'ni ku bolana Zakharia, nappa mabbéré selleng ku Elisabet. Wettunna naéngkalinga Elisabet saddanna Maryam, teppa kédoi ana'na ku ilaleng tampu'na nataro rennu. Naipennoi toni Elisabet ku Ruh Mapaccinna Allataala. Gangkanna malopponi saddanna méwai ada Maryam makkeda, "Iko na Puang ibarakkaki polé ku sininna makkunraié, sibawa ibarakkaki toi ana' iya mutampu'é. Niga iyya'é, naengkai indo'na Puakku jokka céllengika'? Nasaba' wettunna wéngkalinga saddammu, teppa kédoi ana'ku ki lalenna tampu'ku nataro rennu. Masennakko, nasaba' mateppe'ko makkeda kajajiyang tongengngi matu' iya napodangngékko Puangngé." Élo-kélonna Sitti Maryam. Nainappa makkedai Maryam, "Mappojika' mappakalebbi ku Puangngé. Namasennangngi atikku nasaba' Puang Allataala pappassalama'ku. Namasétongengngi atanna iya mariyawaé. Nanaseng manekka' tauwé maupe', mappammula makkekkuwangngé narapi manennungeng. Nasaba' purai pégau' anu maloppo Puang Allataala iya Pommakuwasaé ku iyya. Malebbi asenna. Teppettui pammaséna ku tau iya métauwé ku aléna lettu' massossoreng. Naolé'é bu limanna, nappitangngi akuwasanna iya maloppoé. Nakalai tau iya matanré atié gangkanna pada lari meddé'. Napalessoi arungngé polé ku kadéra arajanna. Nanapakarajai tau iya mariyawaé. Tau iya malupué nalengngi anu makessing gangka messona. Na to sogié nasuroi meddé' sibawa dé'na gaga nappunnangi. Natulungngi atanna, iyanaritu to Israél-é, nasaba' teppettui pammaséna. Pada-pada puraé najjanciang ku nénéta Ibrahim, sibawa assossoronna lettu' manennungeng." Tellu uleng monro Maryam ku bolana Elisabet, nappa lésu ku kamponna. Ajajingenna Nabi Yahya. Nadapinana wettunna mémmana Elisabet, jajiyanni séddi ana' urané. Pada marennu-rennuni siawéna sibawa sumpulolona, méngkalingai makkeda purai nappitang Puangngé pammaséna iya marajaé ku Elisabet. Genne'nana aruwa esso jajinna iyaro anana'é, pada jokkani mélo sunna'i. Pada méloni malengngi aseng Zakharia pada-pada asenna ambo'na. Iyakiya makkedai indo'na, "Ajjana iyatu, Yahya mélo yasengengngi." Pada mappébalini ko Elisabet makkeda, "Dé' gaga yaseng makkutu ku sumpulolomu." Nainappa pada mabbahasa isara'ni tauwé makkutana ku Zakharia makkeda, "Niga mélo nasengengngi ana'na?" Melloni pépeng batu Zakharia nappa marokki makkuhé, "Yahya asenna." Napada bengnga manenni tauwé. Naiya matoro wettué, mabbicarani pémeng Zakharia, namappoji mappakalebbini ku Puang Allataala. Métau manenni sikamponna, napada nacaritani tauwé iyaro passalengngé ku sininna tana Yudéa. Sininna tau iya méngkalingaéngngi mannawa-nawani makkeda, "Mancaji aga matu iyaro nana'é? Nasaba issibawangngi ku Puangngé." Élo-kélonna Zakharia. Naiya Zakharia ipennoni ku Ruh Mapaccinna Allataala, nappa napauni anu mélo'é kajajiyang ri esso mangoloé makkeda, "Sukkuru'ki lao ri Puangngé, Allataalana to Israél-é, nasaba engkani maélo tulungngi sibawa paleppe'i umma'na. Napattentungekki pappasalama iya makuwasaé polé ku assosorona Daud, atanna, pada puraé napuada nabi malebbina riyolo. Napassalama'ki polé ku balitta, makkutoro polé ku limanna tau céccéngngé. Kuwammengngi nappitangngi pammaséna ku néné-nénéta, sibawa napaddupai assijancingeng malebbina, iyanaritu tanrona iya napuadaé ku nénéta Ibrahim, iya makkedaé napaleppe'ki polé ku limanna balitta, na dé'na takatau-taureng massompa ku aléna, ri laleng alempurengngé sibawa atongengengngé ku yolona gangka tuwota. Naiya iko ana'ku, yasekko matu nabinna Puang Allataala, nasaba muaddioloi matu Puangngé, kuwammengngi mupassadiyangengngi lalenna, sibawa mupapahangiwi umma'na passalenna asalamakengngé, iyanaritu iyaddampengenna dosana. Nasaba pammaséna sibawa paressé bebbuwana Puang Allataala. Pappada-pada matessoé ri élé-kélé iya mattappaé polé konro matanré, makkutoro baténa Puangngé tulukki. Kuwammengngi natappai tau iya tuwoé ri laleng pettangngé, sibawa iya monroé ri laleng wajo-wajona amaténgngé, nanapattujui jokkata lao ri asalamakengngé." Na iyaro ana'na Zakharia tattamba battoni, napédé' magala' nyawa toni. Kuni pada kessi'é monro, gangkanna narapi matu wettunna nappitang aléna ku to Israél-é.